بارکھان سانحہ کے خلاف نیشنل پارٹی اور بی ایس او پجار کے زیر اہتمام پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں نیشنل پارٹی کے ضلعی صدر مشکور انور اور مرکزی رہنما واجہ ابوالحسن، آل پارٹیز کیچ کے کنوینر خالد ولید سیفی، مری اتحاد کیچ کے چیئرمین جمال مری اور دیگر نے خطاب کیا۔ مظاہرے کے بعد نیشنل پارٹی کے رہنماؤں مشکور انور اور واجہ ابوالحسن نے وش نیوز سے گفتگو میں بتایا کہ او سرکار ءَ اے ٹاؤٹ جوڑ کتگ اَنت، او خاص کر کہ استیں بلوچستان ءِ سیاسی تاریخ ءَ کہ تو چار ایت، ادا اسمبلی کہ جوڑ اِنت، اسمبلی ءِ توکا تقریباً 40-45 پرسنٹ ہمے سردارانی شکل ءَ اے سرکار ءِ ٹاؤٹ اَنت، و سرکار کہ استیں اے وتی ٹاؤٹانا کہ استیں پشت پناہی ءَ کن، آہانا داری، و پرچا کہ مئے اے سوسائٹی ءَ بلوچ معاشرہ ءَ را بلوچستان کہ وت چو کالونی زانگ بیت، آ ہمیشی ءَ کہ استیں پشت پناہی ءَ کنت و دیما روگا اِنت۔ وتی ما انگتا ہما قرونِ وسطیٰ ئے گوشے، کسے ڈارک ایج ئے گوشے، بلوچستان ہما ڈارک ایج ءِ توکا کسے دارگ بوتا و یک انچیں کنسپٹ دیما آرگ بوتا کہ مخلوق محسوس کا کہ انچو کہ ایسٹ انڈیا کمپنی ءَ ہندوستان توکا کتا، ما محسوس کنگا ایں کہ بلوچستان توکا یک انچیں کسے ماحولے کہ وتی حکومتی یا وتی انٹرسٹ آنی دارگ ءِ واسطہ ادا انچیں کسے نمائندہ سلیکٹ کنگ بی یا الیکٹ کنگ بی، دیما آرگ بی کہ آ عوام ءِ حقیقی کسے نمائندہ نیاں۔ واقعہ چہ رند ہم کسے ہوش زورگ نہ بو، اشانی کسے، اشاں کسے ایکشن نہ زو۔ ما سرپد بیں کہ ایشی ءِ کسے مزید نفرت ریاست ءِ و عوام درمیان ءَ کسے گیشتر بی۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان حکومت سرداروں کے سہارے کھڑی ہے، کیونکہ سردار و سرکار لازم و ملزوم بن چکے ہیں، جبکہ قبائلی سردار اپنے منفی ہتھکنڈوں سے ریاست کی بنیادیں کھوکھلی کر رہے ہیں۔ وش نیوز، کیچ۔